Halo? Halo, hi nakuzuva nawa. Ii, kurama mbi ronde kewe, kape na network nawa mba. Iya, ii, kako, nambano me ku zuu. Otjikuume. Ehee. Ii. Ii. Tjikuume, mba tja vi. Mba ri kutja mbi mu raere kutja mozo 31 za August, mombura ndjino ndji. 31 August. August kutja ovikwaye? Omueze wa Katjose tjokozomenye. Tji u nomayuva 31, tjandje ku neyuva rombazu kOtjihitwa. Ii, kOtjihitwa. Ii. Nambano maku mbi ombura ndji omukandi tjandje omunene eyuva ndi, tjandje ovenene rondu maku ravana kweno, omukandi wokunyandera ombura 20 otjira tji tjo Mbanderu Youth a tji ri po. Mbanderu Youth. Mbanderu Youth, hi na mba tja Mbanderu witch. Ii, kako, o Mbanderu Youth kutja ovikwaye. Otjira tjomitanda vyOvambanderu mOtjawana mu ve kondja okutunduuza ovandu, mbe kondja okutunduuza oviṋa mbi vyombazu mbi. Nambano pu mave hepene nai, nambano tji mba tja, ii, mba tja vi. Okutja omahoro woye ngo ngu u ungura ngo, Tjikuume, tjita nai, ṱuna nawa, u yekurandisa, ame, eyuva ndo maku tja ndji mwa yandjerwa okutja mu yekurandisa mbyo oviṋa mbyo vyombazu avihe mbi mu na vyo. Ii. Iya, nambano wa Tjikukae mu ri pamwe mbo? Mu pa ongoze. Tjikukae. Ehee, ka Tjikukae ya Tjikuume. Ii, eye ka zuu, okutja Platinum, we ku mu raera. Ka zuu nawa komatwi. Nambano raera Tjikukae kutja maku zu eye wa toororwa kutja e yekuserekarera ovimbaharere meyuva ndo rombazu ndo, momueze mbwo wa Katjose mbwo mozo 31. Ii. Ii, eye ma kaserekarera ovimbaharere kutja tjandje ku noviṋa vyombazu vyarwe mavi ungurwa ovingi. Nambano ngunda ongoze, o network mai kondika. Nambano, ii, mai tovi kutja mbo mu raere kutja vi, nga raere omitanda motjirongo mo kutja ngave ṱune, okoor yandje mai kaimbura ngo keyuva ndo. Okoor yoviritje. Ii, ndji mai kaimbura keyuva ndo, tjandje maku ungurwa oviṋa ovingi vyombazu nambano. Opuwo mbi ri po, opuwo. Matu unge kombunda mbo.